መርሐባ ብኩም ሰኒ ወዕላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት። እብ ወክድ እስቱድዮና እክል ሕድ ሳዐት ሰማን ጋብእ ሀላ። ናይ እላ ሳዐት አክባር ትግሬይት ለልትቀደም እቱ ወክድ ታምም ሀላ። ሰልፍ ለዐበይ አርእስ ለአክባር። ሐረስቶት ዲብ ራቀቦት አንበጣ ዶሮም እግል ለአብዱ መትፋቀዲ ቀደማ። ዲብ ምዴርየት ሀይኮታ ሓለት ንዋይ ሰኒ ክም ህሌት ሸረሐ። ዲብ ወግሬት ዶር መትከምካም ዲብ መርሀዮ መጋድዕት ዶር ሰኒ ለገደ ክም ሀለ ሸረሐ። ሩስያ ቅድየት ትርክ ወዩናን ክምሰል ተትሃግየ ተአመራ። ዲብ ዕራቅ ቅድየት ፈጊር ዴሽ አሜሪካ እግል ትግባእ ክምሰል ትሸረሐ። ግብለት አፍሪቃ ኮሮና ቫይረስ ዲብ እቅትሳድ ደረር ክምሰል ወደ ሸረሐ። ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዓዴ፣ ዲብ ራቀቦት አንበጣ ምነ ለሐልፈ ወሬሕ ሰማን ዲብ ገሌ ድዋራት ዐድና ለትረአ አንበጣ ባዶብ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ ለትገብእ መዳፍዐት ለተአደምዕ ፍገሪት ትትረከብ ምንመ ህሌት፣ ለብቆት እስክ እላ ሰበት ኢሸነከት ሐረስቶት እርዶም እስክ ለእቴ ምን ባልዒን እግል ልታብዕዎ ወሐብሬ ሻፍገት እግል ለሐልፎ ውዛረት ሐርስ ላኬት። ተፋሲሉ ምን ዓሻ ዑስማን። ምነ ሐልፈ ወርሕ ኦገስት ዲብ ገሌ ድዋራት ዐድና ለትረአ አንበጣ ባዶብ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ ትገብእ ለህሌት መዳፍዐት ለተአደምዕ ፍገሪት ትትረከብ ምና ምንመ ህሌት፣ ለብቆት እስክ እላ ሰበት ኢሸነከት ሐረስቶት እርዶም እስክ ለእቴ ምን ባልዒን እግል ልታብዕው ወሐብሬ ሓድረት እግል ለሓልፎ ውዛረት ሐርስ ለአኬት። እብ አሳስ አምዕላይ ተቅሪር መዳፍዐት አንበጣ ዲብ እለን ለሐልፈያ አርበዕ አምዕል ወራታት መራቀበት ወራር አንበጣ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ገብእ እት ሀላ፣ እት ቀበት ሰለስ አምዕል ሌጣ ዲብ ዝያድ 200 ሄክታር ወራታት ስርጉል ክም ሰርገላ ተአመራ። ዝያድ ሰር ምነ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለትረአ ወራር አንበጣ ዲብ ምዴርየት አፍዐበት ድዋራት ምህያእ ወናሮ ተብዐት ዲብ ገብእ፣ እግል ራቀቦቱ እብ መሰባል ዛይድ አንፋር ቅዋት ድፋዕ፣ እዳረት ወሰብ መቅደረት ሐርስ ላልትሐመድ ሽቁል ክም ሰርገላ ዕላቃት ዓማ ውዛረት ሐርስ አትአመራ። እት አቅሊም ዐንሰባ ዲብ ምዴርየት ሀበሮ እዳረት ደዋይሕ ዐሪታ ዲብ ዝያድ 42 ሄክታር እብ መዓወነት ሸዐብ ወዴሽ ድድ ባልዒን ዲብ ልትረሸ ሽቁል ስርጉል ዲብ መዳፍዐት አንበጣ ክም ገብአ፣ ዲበ አቅሊም ሱዱፍ ለዐለ ወራር አንበጣ ህዬ ዲብ ሓለት ሰኔት ክም ሀለ ምነ አቅሊም ለአትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። እት አቅሊም ጋሽ ባርካ ምዴርየት ሰልዐ ድዋራት ጠሐራ ዲብ ዝያድ 5 ሄክታር ለአትከረ አንበጣመ ወራታት መራቀበት ዕዉት ክምሰል ገብአቱ ወለመዳፍዐት ተአተላሌ ክም ህሌት ተአመራ። እምበል እሊ ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ምዴርያት ምግብ ደንካልያ ወአራዕታ ለአትረአ ዐታብ እግል ልስረት እበ ለአተላሌ ለሀለ ሽቁል እስክ እላ ዲብ ሐድ 28 ሄክታር ለዐለ ዐታብ ዲብ ሐን መራቀበት ክምሰል አታ ምነ አቅሊም ለትረከበት ሐብሬ አከደት። ዲበ ለሐልፈ ወሬሕ ሰማን ምን ዮም 1 እስክ 31 ዲብ ኩሉ ወጠን ምን 59 እስክ 435 ሚሊ ሜትር ዝላም ክምሰል ዘልመት ውዛረት ሐርስ አትአመረት። ዲብ ኩሉ አቃሊም ለሀላ 89 አካናት እብ አሳስ ለሰጀለዩ ቅያስ፣ ዛግር ወስነይ ለትወቀለ ቅያስ ለሰጀለ እተን ዲብ ገብአ፣ ዲብ ዛግር 435 ሚሊ ሜትር፣ ዲብ ስነይ ሄኒ 418 ሚሊ ሜትር ክምሰል ዘልማ ለሐብረ ተአፍህም። እምበል እሊ፣ ዲብ ዳሴ፣ ማይድማ፣ ባሹካ፣ አቁርደት ወዐዱ ካላ፣ ምን 312 እስክ 373 ሚሊ ሜትር፣ ዲብ ጸዐዘጋ፣ ሳቡነይት፣ አውጋሮ፣ ገሉጅ፣ አመላይት፣ ሻምቢቆ፣ ባርንቱ፣ ዐዲ በርበሬ፣ ምዴርየት ጋሽ ለዓል፣ ጸሮና፣ ጎኘ ወተበልድያ ሄኒ፣ ምን 201 እስክ 287 ሚሊ ሜትር ዝላም ክምሰል ሰጀለት ተቃሪር ውዛረት ሐርስ እብ ተውሳክ ለሐብር። እሊ ክና ዲብ እንቱ፣ ምን 101 እስክ 177 ሚሊ ሜትር ለሰጀለ መራክዝ 44 ዲብ ገብእ፣ 11 መርከዝ ምትሐት 100 ሚሊ ሜትር ክምሰል ሰጀለ እንደ ሐበረ ለተቃሪር፣ መርከዝ ድባርዋ 59 ሚሊ ሜትር ሌጠ ሰበት ሰጀለ፣ ለዳህረ ለሰጀለ ጋብአ ሀላ። ዮም ዓመት ከረም እንደ አደገት ምንመ አንበተት፣ ዲብ ሳልሰይት ሳምን ወሬሕ ሰብዑ እግል ትዝለም ለአንበተት መትመዳድ ወቅያስ ሰኒ ለዐለ እግለ ዝላም፣ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድና መደረት ወሓይዝ እንደ ሰበበት፣ ዲብ አርወሐት አዳም፣ ንዋይ ወአብያት ወብንየት ተሕትየት ሐርስ ብዙሕ ብቆት ክምሰል አጅሬት ተቃሪር ለአፍህም። እት ምዴርየት ሀይኮታ፣ ዮም ዓመት እብ ከረም እበ ትረከበት መትመዳድ ወቅያስ ሰኒ ለዐለ እግለ ዝላም ማይ ወሰዐር ካፊ ሰበት ረክበ ንዋይ ዲብ ሓለት ሰኔት ክም ሀላ፣ ሰብ ንዋይ ወሰብ መቅደረት ሐርስ ሐበረው። መስኡል ውሕደት አዕማር እቅትሳድ ናይላ ምዴርየት መሀንድስ ዳዊት ብርሃኔ እግል ኤሪና እተ ለሀባይ ሐብሬ፣ ምስል አደጎት ከረም ለሓለት ለአሻቅሎም ለዐለት ሰብ ንዋይ ማይ ወሰዐር እግል ልርከቦ ድዋራት ረዪም እቱ ልሄርሮ ክምሰል ጸንሐው እንዴ ሐበራ፣ ሐር ላኪን ዲብ ኩሉ ድዋራት መትመዳድ ሰኒ ለዐለ እግለ ዝላም ሰበት ዘልመት መርሀዮ ክምሰል ረክበው ሸርሐ። ለምዴርየት ምን ለትፈናተ ድዋራት ለመጽእ ንዋይ እብ ብዝሔ ለተሐቅፍ ሰበት ተ፣ ዲበ ረአሳ ለሀለው አርበዕ ሽርም ክልኦት እግል ልሸቀው ለለአተቅድር ድራሰት እብ ደረጀት ምዴርየት ዱሊት ክም ህሌት እንዴ ሐበራ፣ ሰብ ንዋይ ራክባሙ ለሀለው ርዝቅ፣ ማይ ወመሸፈል እብ ዋጅብ እግል ልትናፍዖ እቡ አትፋቀዳ። ሰብ ንዋይ እብ ጀህቶም ፈድላ ቀደም እላ ለሸቀ አሽራም ንዋይ ማይ ካፊ ሰበት ረክባ፣ ንዋዮም ምን ተዐብ እንዴ ደሐነ ዓፍየቱ እንዴ ተዐቀበት እግል ልብዛሕ ክምሰል ቀድረ ሐበረው። ነብረት እዳረት ደዋይሕ ወግሬት ምዴርየት ሸዕብ ዲብ አካን ምግበይት ምን ዲ ትከምከመው ናይ ክደማት እጅትማዕየት ጠለባቶም ዲብ ተምም እግሎም መሐገዝ ልርሄ ክምሰል ሀለ ሸርሐው። ህቶም እግል ኤሪና እተ ሀበዋ ሐብሬ፣ ዲበ ሐልፈያ ሰኖታት እብ ሰበብ ኢመትከምካም ሳድፍ ለዐላ መሻክል እንዴ ዘክረው፣ ክምሰል ከምከመው ክደማት ማይ፣ ተዕሊም ወዓፍየት ክምሰል ዳለ እግሎም አፍሀመው። መትከምካም ደገጊት አሳስ ዐቦት ክምሰልቱ እብ ፍዕል ክምሰል ፈህመው እንዴ ሐበረው ለረአዮም ለሀበው፣ ምን ገለብ ዲብ ወግሬተት ለነስእ 20 ኪሎ ሜትር ለሪማ ገበይ እብ ኬዋ ሰበት አስነው፣ አመሲ ልግባእ ወሐመይም እምበል መሻክል ሕክምና እግል ልብጽሖ ቃድራም ክም ሀለው ወደሐው። ሙዲር ምዴርየት ሸዕብ አሰይድ አቡበከር እብራሂም እብ ጀህቱ፣ ስካን ለነስአወ መባደረት ፍግሪት መትከምካም ክምሰል ተ እንዴ ሐበራ፣ ዲበ ባካት ለገብእ ወራታት ክሰእት ረስማል እብ አውለውያት እግል ልሰርገል ክምሰልቱ አከዳ። ወግሬተት ምን ሸዕብ ሐድ 7 ኪሎ ሜትር ዲብ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ ራይመት ዲብ ገብእ ሐድ 700 ዓኢላት ነብራ። እት ምዴርየት ገላ ነፍሒ ወጸሮና፣ እበ መናሰበት በዐል ቅዱስ ዮሐንስ እግል ዓኢላት ሻዳ ሬፍዓይ ለአለቦም ዓኢላት ወምስኩናም ሰደይት ገብአት። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ምዴርየት ገላ ነፍሒ፣ ዲብ ዮም ሰማን ወሬሕ ሴዕ ዌድየስን ዐዲ ሐሙሽቴ ለትበረዐዎ ዝያድ 105 አልፍ ናቅፋ ልትካፈል እት ሀላ፣ ዲብ ዐዲ ቃሺ ህኒ 123 አልፍ ናቅፋ እብ ሕድ ለሸቢህ ገበይ ወዘዐ። ዲብ ዐዲ መሰገድ ክልኦት አስማዮም እግል ልሸረሕ ለኢሐዘው ዌድየስን ለትበረዐዎ 5700 ናቅፋ እግል ዓኢላት ጉድኣት ተህያባ። ዲብ ምዴርየት ጸሮና ህኒ ፈርዕ ማሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤሪትርያ እግል 10 አንፋሩ ለትበረዐያ ወለሳርሐው ምስኩናም ሐርብ ሰደይት ማል ወደ እግሎም። ሐይሳም መተቅብለት ሐቆለ መትዐደይት አክበር ቀሪብ። ሩስያ፣ ፍንጌ ትርክ ወዩናን ክሉቅ ለሀላ ኢመፋሀመት እግል ልትሀወን እግል ትስዴ ክምሰል ቀድር ሸርሐት ህሌት። ወዚር ካርጅየት ሩስያ ሰርጌ ላቭሮቭ፣ ክልኤ ለደውለት ዲብ ህድግ እግል ልብጽሐ እባ እግል ዜሮኖት ክምሰል ቀድር ዲብ ዮም ሰማን ወሬሕ ሴዕ ሐበራ። ህቱ እሊ ለሸርሐ፣ ክልኢተን ለደውለት ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ በሐር ምግባይ ለወደያሁ ሐረከት ለአዳቅባሁ እቱ ለሀለ ወክድ ቱ። ትርክ ዲብ ቅብለት ጴጥሮስ ተድሪስ ዐስከሪ ዲብ ወዴ እቱ ለህሌት ወክድ፣ ዩናን ዲበ ባካት ህለዮተ ዐስከራ እግል ተአዳቅብ ከድም ክም ህሌት ልሸረሕ ዐላ። እብሊ ህኔ እብ ቅድየት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት ፍንጌ ክልኢተን ለደውለት አንፋር ሕልፍ ቅብላት አትላንቲክ ኔቶ ለትከለቀ ኢመፋሀመት እግል ልትኬለም ክምሰል ቀድር ምን ቅሩብ ለደልወን መተቅብለት ለሐብሮ። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ፣ ገሌ ክፋል ምና ዲብ ዕራቅ ለሀላ ዴሽ ዐዱ እግል ለአፍግር ክምሰልቱ ሐበራ። እዳረት ትራምፕ ዲብ ሰነት 2014 ዴሽ ዕራቅ ድድ ሐሽም እርሃብ ዳዕሽ ወድዮ ለዐለ ሐምላት ዕስክርየት እግል ልስዴ ምነ ትፈረረ ዝያድ 5200 ዴሽ ቀትል አሜሪካ ኦሮት መሰለስ እግል ተአፍግር ኢትንት ክም ህሌት ሸርሐ። እምበል እሊ ርኢስ ትራምፕ ዲብ አፍጋኒስታን ምነ ለሀላ ዝያድ 8600 ዴሽመ እግል ለአፍግር መሲት ገብእ ቱ። ርኢስ ትራምፕ ዲብ ሰልጠት ዲብ መጽእ እተ፣ እይነት ዐዱ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐለም ለሀላ ለኢከስሰ ሐርብ እት ትብል ለሸርሐዩ፣ እግል ልትሀወን ዴሽ ለትፈረድ እቱ ለዐለ ድዋራት ካቲመ እግል ትግበእ እግሉ ክምሰልቱ ገለድ ባየ ዐላ። እሊ እግል ልግበእ፣ እዳረት ዶናልድ ትራምፕ ዲብ አፍጋኒስታን ምስል ሐሽም ጣሊባን እትፋቅየት ሰላም እንዴ ፈረመት፣ ዲበ ዐድ ለሀላ ዴሽ አሜሪካ ሕቅፈቱ እንዴ ራፍዐ እግል ልፍገር ለለአተቅድር መባደረት ንስእት ህሌት። ዲብ ዕራቅ ህኒ ሰብ ሽርከተ ላተን ድወል ሕልፍ ቅብላት አትላንቲክ ኔቶ፣ ዲብ ዐቅበት አምን ወሰላም ዕራቅ ለበንቱ መሻረከት እግል ለዐቤ ሊካ ቅዱም ክምሰል ጸንሐ ልትአመር። እቅትሳድ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቃ እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ ካልኣይ ርብዕ ሰነት 2020 እብ 51 ምእተይት ክምሰል ሀጎጋ ተቃሪር እሕሳእያት ሐበራ። ለዝህረትለ እቅትሳድ ዲብ ታሪክ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቃ ለአኬት ክምሰልታ እንዴ ሸርሐ ለተቃሪር፣ መጃላት ተዓዲን፣ ስናዐት ወብነ እዴ ክምሰል ገብአቱ ለፍህም ሀላ። ሕኩመት ለዐድ እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለጀረ ናይ እቅትሳድ ወእጅትማዕየት መሻክል እግል ለአቅልል መኔዕ እብ ምልሃያ ተአከፍፍ ምንመ ህሌት፣ ለእቅትሳድ እግል ለሐሶሴ ክምሰል ኢቀድረ ልትሀደግ ሀላ። ለሕኩመት እቅትሳዳ እግል ተሓዬ ቀደምላ ዐስሮታት በላይን ዶላራት ክምሰል አፍገረት ልትፈቀድ። እቅትሳድ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቃ ዲብ አወላይ ርብዕ ሰነት 2020 እብ 2 ምእተይት ክምሰል ሀጎጋ ልትአመር። ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ እቅትሳድ እድንያ መሻክል ትሩድ ሰብብ ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለአፍህሞ። ከሐይሳም መተቅብለት ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግረይት ዲብ እላ ተምም ሀላ። ምስል ለተሌ በርናምጃት ተለቪዝዮን ኤሪትርያ ምሴት ኬር ወበርካት።